भाई साहब, मोए काले एक छोरो मिल्यो। मैंने पूछी वणती के बारहवीं होएगी, अब आगे काई विचार है? तो भाई साहब बोल्या के यार, अपन तो पायलट बणांगा यार। ओ थारी माँ की थारी। भाई साहब का सपना बहुत बड़ा बड़ा यार। अबे भाई साहब के माथा में माखो बैठे, ने वो तो उड़ाए ने फिर बैठे, उड़ाए ने फिर बैठे, उड़ाए ने फिर बैठे। मैंने कही वणसे, थार से एक माखो तो नी उड़ी रियो, तू पायलट बणेगा, पायलट बणेगा तू, पायलट बणेगा तू। एक घर का दो रोटी दे रे भाई, बड़ी बात है रे। यो घर को काम कर ले, फिर हवाई जहाज उड़ावा चाल्यो नानो। काम कर ले घर को काम यो, पायलट बणी जा नानो यो। नमस्कार दोस्तों, अगर थाने वीडियो हाउ लाग्यो है तो लाइक करजो, कमेंट करजो ने सब्सक्राइब तो करी दीजो, है नी?